Hello, nyob zoo nej txhua leej yom. Hnub no nyob tsev xwb los ua ib qho video me rau peb txhua leej txhua tus, saib nej puas tau xyaum dua qhov no hais tias koj tus txiv ua cas nws sib mus tham luag nkauj tas npaum li nyob rau sab nraud xwb. Es yog hluas nkauj lawv hu xov tooj rau nws es lawv hu li cas thiab tsis tag li ntawd, yus tshuav qhov twg es yus tus txiv thiaj sib tsis los na los. Ces kuv qhia nej na, xws li hais tias cov hluas nkauj lawv hu koj tus txiv mus mas lawv hais li no na: Alo, tus hlub, cas tau ntev lub no koj tsis tuaj saib kuv li os? Tsis yog hais tias koj tus poj niam tsis pub koj tuaj los? No na, lawv ntshai lawv poob koob meej mas lawv tias tsis yog, twb yog ib ntus no tseem tsis tau khoom xwb os, es yog li kuv tuaj txog koj puas muab kuv tsuav mas? Lawv hais no. Ua, nco dhau koj tsis tuaj xwb, koj tuaj txog mas txawm ua ntxeev ua nphau npaib tej los kuv yeej kam muab koj tsuav tag nrho. Lawv hais li ntawd na yom. Ces koj tus txiv zoo siab no ces koj tus txiv txawm dag hais tias nws yuav mus li ub li no ces nws txawm mus tsuav ntsuag lawm os. Txawm mus tsuav tus hluas nkauj ntawd na. Thaum nws mus txog zoo cas? Thaum nws mus txog ntua tus hluas nkauj ntawd na, ces nws yeej yuav ib co khoom npeev mus thiab ne yom. Ces tus hluas nkauj ntawd zoo siab no, zoo siab heev. Ces nws yeej khiav tuaj mas muab tsuj tsuag tej khoom ntawd, nqa tsuj tsuag nws tej kaus mom los yog hais tias tuav kiag nws sab tes mus txog tom nws lub tsev na. Ces thaum ntawd lawv yeej hais tias hnia kiag koj tus txiv ntag na los. Lawv hnia kiag koj tus txiv, hnia kiag lub qhov ncauj los yog hais tias tej me plaub hau tej ris tsho no ntag na los. Thaum lawv ua li no lawm no ces koj tus txiv pom koj tsis zoo lawm na. Lawv pom koj tsis zoo vim tias lawv los txog lub vaj lub tsev koj ua tsis tau li ntawd rau nws. Ces nws lub siab no txawm fav lawm los yog hais tias nws txawm ntshaw zoo li qhov. Ces nws txawm mus rau tod ces nws mus tsuav ntsuag nws tsis paub los tsev lawm os. Mas koj hu xov tooj tus twg mas nws yuav tsawv tsawv koj los yog tias nws mus npau taws na. Mas thaum ntawd koj txhob hais lo lus phem li, koj hais tsuas tias, Alo, koj txiv. Nws hais tias, Ab tsi na? Koj mus ntev luaj na, koj tsis paub tias kuv twb nco koj los? No na, koj txhob hais tom tej kiag no, hais kiag qhov ntawd na. Nws tias, Ho yog xu siab dhau, koj niam txawj nco kuv thiab. Koj txiv, cas thiaj tsis nco na, tsis nco es niam yuav koj, koj tsis paub tias ziag no na, koj twb muab yuav los rau hauv tsev lawm. Es koj yuav tsum paub tias txhua yam kuv txuag no yog txuag rau koj xwb. Yog hais tias tsis muaj koj ua txiv na, kuv yeej mus nrhiav lwm tus tsuav ntsuag lawm na, kuv nco nco koj los tsuav ntsuag na. Koj tsis paub tias koj qhov teeb meem yog qhov ntawd los? Es lwm qhov ces kuv kuj thov tau lawm thiab mas tab sis qhov tsuav ntsuag ntawd kuv thov tsis tau leej twg na. Es kuv thiaj tos koj na, es paub los tsev thiab nco dhau na. Thaum ntawd na koj tus txiv nws muaj qhov tias ua poj niam lwj qhov cas nws hais zoo li ntawd ne. Koj tias, Los tsuag na, tsis los tsuag ntsuag ib ntsis, koj txaus siab ces kuv hu koj lawm os, koj tsis txawj los koj txaus siab ces kuv mus nrhiav lwm tus tsuav na. Ces koj tus txiv nws npau taws na, nws npau taws heev los yog tias nws ntshai tsam ib ntsis koj mus nrog lwm tus tsuav na. Thaum ntawd nws hlub koj no yog, ces nws npaj tsuag tsuag los tsev na, poj niam lwj qhov tsis muaj nws yaws tso seb. Yog, ces thaum ntawd lawv npaj los txog tsev na yom, lawv npaj los mas lawv yeej npaj ib plab tswv yim tias mus txog mas kuv tus poj niam nws yeej cem li no cem li tod xwb mas kuv yeej yuav tsum twv kom yeej xwb no yom. Ces lawv los mas lawv yeej npaj ib plab tswv yim taug kev los na. Ces koj cem lawv mas koj swb kiag, mas koj txhob cem lawv, koj tsuas hais no. Yog tias lawv los txog ntua na, koj ua nkaus li lawv cov hluas nkauj es lawv mus ntawd na. Lawv los txog ntua na koj tias, Ua, kuv txiv los lawm. Lo lus ntawd koj hais koj yeej tsis tuag na los, hais ua kev zoo siab no los. Ua, kuv txiv los sav. Koj kev khiav mus nqa nws tej nyuag hais tias yawm sij tsheb los tej nyuag kaus mom los, nrog rau hais tias nws muaj hnab dab tsi tej nqa los cia na los, nqa kiag los cia. Yog hais tias koj tus txiv nws los zaum ntua lawm, nqa kiag ib khob dej rau nws haus tag nrho los yog hais tias nqa kiag ib khob dej nws haus, yog muaj me nyuam es me nyuam nkag lawv nws lawm no ces koj muab kiag ib khob dej rau nws haus los yog hais tias nws los zaum kiag lawm no ces koj los zaum kiag tom nraub qaum na. Tuav kiag nws ob sab xub pwg no, khoov kiag mus hnia ntshis nws cov plaub hau no, ok. Khoov kiag mus hnia ntshis nws cov plaub hau los yog hais tias koj hnia kiag nws tus ntxhiab ntag na yom. Ces koj txawm tias, Koj txiv, nco dhau, ces koj mus ntev luaj, koj tus ntxhiab ces kuv twb yuav luag tsis tshua nco qab lawm no, txhob mus ntev ntev thiab mas los. Koj hais li ntawd rau nws na, ces nws cia li twg na, nws lub tswv yim nws xav los cem koj ntawd cia li ploj na yom. Nws tswv yim ntawd ploj lawm, koj tsis coj qhov cem nws thiab ces nws cia li ploj na. Ces koj cia li tsis phem li no na, koj cia li tsis ua lo lus phem los yog cem nws li na yom. Ces ib chim ces koj hnav kom zoo zoo nkauj na, tsaus ntuj na hnav kom sexy tshaj plaws, hnav kom hais tias lub mis mas nws yeej tawm loj tshaj kuv lub, kuv ua no vim tias kuv yuav hais cov lus ntawd na yom. Ho mus plaub hau los yuav tsum tsw qab ntxiag mus txog saum lub txaj lub chaw, yog tias nws mus li ntawd los koj yuav tsum muab nws do kom txaus na, ok. Ces nws zam koj kiag txij thaum ntawd na, nws yeej ntshai nws tsis mus na. Ho yog tias koj tsis txawj siv lub maib no na, koj tus txiv nws mus nws tsis los na los. Es yuav tsum nco muab nws ua kom txaus txaus yom. Ces txiv neej paub hais tias koj txawj txawj tshaj plaws tab sis koj zam lawv xwb na, ces lawv hwm koj kiag na. Ho yog hais tias koj ua tsis tau li ntawd los no ces lawv yeej hais tias saib tsis taus koj zuj zus thiab lawv tsis hwm koj lawm no, yog lawv tsis hwm koj lawm. Yog tias lawv los txog es koj yeem ntxub lawv, koj yeem cem lawv, koj yeem txav deb lawv ces lawv yeem zoo siab lawm, yog hais tias yeem ua rau lawv nrug deb ntawd koj na los. Yog koj tseem xav tuav koj tus txiv thiab xav tuav koj lub neej na, kuv xav kom koj txhob nag qab qhov no na, txhob nag qab qhov no. Es koj muab coj los siv nws tsis poob koj dab tsi li, es koj tseem tuav tau koj lub neej thiab ua rau koj tus txiv pom tau hais tias los nrog koj nyob nws yeej kaj siab tshaj plaws li. Ua neej nyob thaum luag tsis kaj siab luag thiaj tawm ntawm yus xwb no yom. Es yuav tsum ua hais tias hauv lub vaj lub tsev yog qhov sov siab tshaj plaws thiab yog ib qho luag xav los tshaj plaws na yom, koj thiaj tuav tau koj tus txiv na los. Thov kom nej txhua leej txhua tus saib lawm no pab tsia xem kuv thiab, kuv thiab dag kiv rau kuv thiab, kuv ua tawm cov zoo tshaj plaws nej thiaj pom ne los.